ki nou priye, se pa nou koz zis ek labous. Parski Bondie, li konn dan to konsians, li konn dan to leker. Kan to pe koze, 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 me to leker pe ekout, pe pans enn lot kikenn, sipa ki to ena pou fer, to pena pouvwar pou rantre. To lafors, savedir to koze, to parol pa pou atenn le trône de Dieu. Me to bizin to full konsantrasion. To bizin to leker, to lespri, to lalam, e to righteousness, savedir kan to koze, to koz avek enn leker kler, to pa pe vini avek enn move, enn move lespri, to konpran? Si osi to pe apros Bondie, to ena enn move lespri, dir mwa, mo dir mwa, Bondie, mo pe fer sa pou tel, tel zafer. Si li pa bon, pardonn mwa, to fer mwa kone ki mo bizin fer. Ena kot nou, nou kapav demann enn zafer avek enn move lintansion, me nou dir Bondie, Papa, mo lintansion se sa. Amen. Dimoman to drwat, to dir to Bondie tou, li dakor ar twa. Bondie, li pre pou negosie avek twa. Nou Bondie, li enn Bondie ki to kapav negosie avek li. Li pa enn Bondie, kouma dir, ayo, Priti sa, li pena loto, li pena sa, li pena lakaz, mo pa pou koz ar li. Mazinn zot si Satan ti zot papa. Ayayay, mo pa kone mwa. Dife lor nou. Me telman nou ena enn bon papa, nou pa pran li kont. Nou pa pran li kont. Amen. Gloire à Dieu. Mersi, Segner. Nou ena enn papa ki enn bon papa. Aleluya. Mo fek lir Zeremi avek zot. Li dir li konn sa proze ki li ena pou zot sa. Proze. Li ena bann proze, li ena, li anvi donn zot loner. Li anvi donn zot. E li dir twa, Ezai, Ezai, si to fer tou seki mo dir twa, mo pou donn twa loner. Si to fer tou seki mo dir twa, bann lerwa pou prosterne devan twa. Bann prins pou deboute par respe pou twa. Bann laprinses pou to nouris to bann zanfan. Amen. Res drwat avek zot Bondie. E mo dir zot enn testimoni, mo ena enn kamarad ki dan Kenya. Nou koumans travay ansam. E apre, li vinn manager Emirates. Apre, li perdi so travay pandan resesion. Me Labib dir, to pou travay dan bann pale, to pou travay ek bann prins, bann lerwa, bann premie minis. Pa kone kot bann la, bann prins, inn telefonn li, dir mo kamarad, revinn Dubai, Saudi Arabia sa. Zordi, mo kamarad ki Kenyan, bann dan, zot kone, bann, kouma dir sa? Bann nwar, bann pei, zot worship bien, zot worship, zot kontan zot Bondie. Bann seki dan sorselri, sorselri mem. Bann seki priye, priye mem. Zordi, li pe travay dan pale, dan Saudi Arabia, ek bann prins, ek bann laprinses. Kan li vinn Moris, so bodyguard avek li. Hein? Kan mo'nn bizin zwenn li, so bodyguard inn bizin debout avek li pou mo zwenn li. Mazinn zot. Se enn testimoni ki Bondie pou amenn twa de gloire en gloire. E me se kelkenn ki priye boukou, se kelkenn ki priye. Kouma li leve, se so papa. Enn zour, mo pe dormi kot li deor. Kouma li leve koumsa, mo tann, aleluya! Mo soke, mo leve, mo ti krwar ki inn arive. Mo leker koumans bat vit. Mo'nn sorti, li koumans priye. Papa, mo kontan twa, gloire à toi, aleluya. Me sa premie aleluya la, ti fer mwa gagn enn heart attack, kouma dir. Me zordi, li pe travay dan pale. Kan nou priye pou nou Bondie, li pou tir nou kot nou ete. Li pou amenn nou dan bann pale, dans le nom de Jésus. Amen. Alor, nou remersi Die pou sa parol la. E, Frère James, ou ti dir quelque chose? Ok. Alor, mersi Segner, nou priye. E la, nou pou pas la Sint Senn osi, la Sint Senn, sorry, mo pe dir. E nou pou atann Frère Didier pou la Sint Senn. E nou priye anmemtan dans le nom de Jésus, apre lerla nou pou pas, nou pou sante. Mersi Segner Jehovah, Jésus, Saint-Esprit de Dieu, pou sa moman ki nou pase la, Leternel. Mersi pou to parol, Segner Leternel. Nou priye, Papa, ki sa bann parol la, li rant dan leker to bann dimoun, Papa Leternel. Ki sa, Segner, pou ed zot dans le nom de Jésus, pou antann to parol, pou fer to travay, Segner. O Papa, ki to dife antour nou, to bann anz antour nou, ki nou gagn bann revelasion, Segner, pou kapav kontign fer seki nou ena pou fer pou twa, dans le nom de Jésus. Mersi, Segner, mersi, Zezi, Papa, pou to disan ki to verse lor lakrwa, Segner. Mersi, Zezi, pa pran li a la lezer, Papa, pou sa bann kout. Aleluya. Ki to gagne la, Segner. E atraver sa, Segner, nou geri, Segner. Yes, Lord. Mo remersi twa, Segner, pou tou seki to fer. To pran to bann disip ki avek twa azordi, e se nou ki reprezant to disip, Segner. Yes, Lord. Nou priye pou bann malad, Segner. Gloire. Nou priye, Leternel, to dir ki bann aveg pou Gloire à Jésus. Atraver de nou. To dir, Segner, ki bann dimoun paralize pou Gloire à Jésus. Posede, Segner, zot pou retourn a la normal atraver Gloire, gloire, gloire. Sentespri atraver de nou. Jesus. Nou priye, Papa Leternel, ki to servi nou pou fer tou sa la dan le nom de Zezi. Papa, gloire pou twa. Mersi, Segner. La, nou demande, avan ki nou pas lofrann, si ena kikenn ki bizin lapriyer, nou priye pou li kanmem. E answit, mersi, Papa, Leternel, Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel, de la terre, Seigneur, toi qui contrôles, Seigneur, qui prends contrôle, Seigneur, de to bann zanfan, Seigneur. To parol dir, le malin apel le Fils de l'Éternel et l'en délivre, Seigneur. Mo priye twa, Segner, Papa Leternel, Dieu Tout-Puissant, pou to proteksion divinn, Segner, lor zot lavi, Segner. Pandan, Segner, Bondie, pou protez zot, ki ena gras zot dan bann danze, Segner, Bondie, aleluya. Segner, mo lwe twa pou to lame pwisan, Segner, lor sa fami la, Segner, aleluya. Ki to disan ki kouver zot, Segner, Bondie, aleluya. Ki to proteksion divinn, Segner, Bondie, aleluya. Se matin, mo donn twa laglwar, Segner, aleluya. Ki to pran zot se matin, Segner, Bondie, aleluya. Se matin, mo lwe twa, mo glorifie twa. Pou to lame pwisan, Segner, Bondie, aleluya. Mersi, Segner, pou to proteksion, Segner, aleluya. Mo glorifie twa, to parol dir, Segner, aleluya, ki to protez nou, Segner, avek enn miray de fe, Segner, Bondie, aleluya. E aster, Segner, mo priye twa, Segner, aleluya. O, dan le nom de Zezi, set miray de proteksion, Segner, Bondie, aleluya, ki restore sak zour dan zot lavi.